घणी वार वेगी, पीरिया का भाई जी हाल तक आया कोनी कुड़ा पे थी। हैं? घणी वार वेगी। असो करूँ, मु कुड़ा पे चल जाऊँ। हैं? घणी वार वेगी, हाल तक आया कोनी, कई बात हुई? ए पीरिया की भाभी, ए पीरिया की भाभी, कई नी रियो ए कुड़ा पे। काओ पीरिया का भाई जी, ऐसा हाका करता करता कां आई रिया? हैं, कई व्यो? अरे पीरिया की भाभी, कई बताऊँ, अशी वगत को आयो पाणी के कई करां, खेतां में कई व्यो, कई कहूँ, आखा साल की मेहनत यूं ही चल जागा मो लागी रे। अरे नी, ऐसो कई व्यो खेते, मो बताओ सरी। काले धणो काढ़्यो थो, ने धणो तो घरे लाया भी, ने गाय डांडा के खावा वाले कुट्टो पड़्यो थो धणा को, वो आलो वयो, ने चणा भेळा करी मेल्या था, चणा आला वया। हैं? ओ खाली आपणे थोड़ी व्यो वेगा, सबके आयो वेगा पाणी, सबके व्यो वेगा। चिंता मत करो, कई नी, सब भगवान बढ़िया करेगा। अरे हाल मारी बात पूरी कां वी? तने हुणी के मारी पूरी बात? काले आपणा ने अमल के डोडा के चीरा लगाया था, ने रात में पाणी आयो जो हगरो अमल धोवई गयो, गड़ा पड़्या। कई, अमल हगरो धोई गयो? ओ मारा बाप, अमल! कई, अमल धोई गयो? जदी कई मु कई कई रोटी वाटी? हैं, के अमल धोई गयो। वा चालो बात मानो, के पाणी आयो, अमल सबके धोवायो होएगा। ओ, पर गड़ा पड़्या जो फिर उनको कई है, डोडा आड़ा पड़ी है नेरी जगा। हैं? हाँ, वो कई करां अबे? कई व्यो, ये हाका कर रिया, बाने हुणी रियो ने। अरे हाका नी करे जदी कई करे? हाँ, तो मु भी यूं ज पूछी रियो के हाका कां कर रिया? अरे नाना, मु बताऊं, के काले राते पाणी आयो जो हगरो अमल धोई गयो, ने चणा ने धाणा को कुट्टो आलो वई गयो, ने गड़ा पड़्या। ओ, तो अच्छा, या बात है कई, या तो मु कतकी देख्या ने, राते पाणी आयो ने, गड़ा पड़्या ने, अमल धोई गयो ने। कतको मु हवेरा पेली को देख्या है, मालूम है मु। अरे तू कतकी ध्यान है हवेरा पेली को, तो तू बाने बेफिकर वी ने घूमी रियो है, हैं? कठे भी चंता कोनी था के? बाने घूमी रियो तो घूमी रियो, पर न्यू कोनी के भाई बची है घरे जाने की ला, के पाणी आयो नुकसान वई गयो के, वा तो कई कोनी, वा चंता तो कई कोनी। हो कई है के भाभी ने भाई जी, कोई चिंता करो यार, पाणी सबके आयो, सबके सब फसला के नुकसान व्यो, सबके व्यो, जन के भी अमल चीरो, सबके धोवायो, कोई टेंशन नी लेनी। हाँ, टेंशन कां नी लेनी, अतरी मेहनत थी आखो साल भर यो करां पी, ने पछे पाणी आवे ने बर्बाद करी जावे ने। हाँ, थांकी बात मान रियो हूँ मु के फसल आखो साल मेहनत करां पी ने पाणी आवे ने धोई जावे। पर टेंशन लेवा ती कई वई रियो है, कई नी वई रियो है। ने कई मालूम आपे यो ली रिया, ने कई मालूम सांवरा सेठ नैया पार लग जा पड़ी है। तो टेंशन नी लेनी, सांवरा सेठ के हाथ में सब छोड़ दो, सब नैया पार लगागा, टेंशन नी लेनी। हाँ नाना, या बात तो सही कीदी था है, के टेंशन लेवा ती कई नी रे, ने मो तो सांवरा सेठ पे विश्वास है। वो नैया पार लगावा, सेठां को सेठ सांवरो सेठ। हाँ, कां नी लगावा सांवरो सेठ नैया पार। सब आपणो अमल वारा को रखवारो ऊज तो है, सेठां को सेठ मंडफिया वारो सेठ सांवरो। हाँ, या बात भी मारे आसे ही के अमल वारा को रखवारो सेठां को सेठ सांवरो सेठ है, ने कई चंता नी करनी, ने नैया पार लगागा सबकी हो, ने कल्याण करेगा मंडफिया वारो सेठ सांवरो। तो दर्शकां, मु मालूम है कि सबके यहाँ पाणी पड़ रियो बाना, कंके फसल खराब वीगी ने, कंके अमल खराब वीगी ने, गड़ा पड़ रिया, तो थी चिंता मत करो, कांके ऊपर वारो है आपणो, कई भगवान, सेठां को सेठ, सांवरो सेठ मंडफिया वारो, सब नैया पार लगागा, ने टेंशन नी लेनी, ने अणी ने सेठां को सेठ सांवरो सेठ मांकी भी नैया पार लगावे, तो सब्सक्राइब करो थी, हैं? कदे हाल तो 300 सब्सक्राइबर हैं, कदी करोगा 1000, ने पछे 10,000, ने पछे 1 लाख। सिल्वर प्ले बटन भी लाणो सांवरा सेठ की कृपा थी आपणे। हैं? तो शुरुआत थी करो, थी दूसरा को भलो करोगा तो पछे आपणो भलो सांवरो सेठ करेगा। तो शुरुआत करो, नैया पार लगाओ सांवरा सेठ की कृपा थी, ने चैनल सब्सक्राइब करो, ने वीडियो ने शेयर करो। हाँ, ने सब्सक्राइब करो, ने सांवरो सेठ लगागा नैया पार। हाँ, ने देखो हाँ, मूं तो कोई ज्यादा बोलता भी कोनी, कांके सब्सक्राइब करता है, मांगे कोनी। मूं तो खाली यूं ज कहूँगा कि जय हो मंडफिया वारा सांवरा सेठ की जय हो, सबकी नैया पार लगाजे, ने सबका धन भंडार भरजे। जय हो सांवरा सेठ की जय हो।